Brawãdë braci Grimm. Skradłi grosz. Jeden òjc sedzôł razã z białką i dzecama przë stole. Sedzôł z nima téż jich drëch, co to przëlôzł do nich w òdwiedënë. Czedë wszëtcë sã ju najedlë, wëbiła gòdzëna 12. Gòsc nôgle ùzdrzôł, że dwiérze sã òtmikają i do jizbë wchòdzy baro bladé dzeckò, òblokłé w biôłi òbleczënk. Nick nie rzekło, leno szło do drëdżi jizbë. Pò sztërkù zawrócëło nazôd i cëchò wëlazło. Drëdżégò i trzecégò dnia zôs sã pòkôzało w taczi sóm spòsób. W kùńcu òdwiedzôcz spitôł sã òjca rodzënë, kògò je to dzeckò, co przëchòdzy kòżdégò dnia do ny drëdżi jizbë. „Jô nie widzôł żódnégò dzecka”, òdrzekł òjc, „i nie wiém, czëje òno bëc mòże”. Zôstnégò dnia, czedë dzeckò zôs przësztëpało, òdwiedzôcz pòkôzôł je òjcu, leno nen gò nijak nie widzôł, tak samò jak mëmka i dzecë. Gòsc wstôł tej òd stołu i zblëżił sã do dwiérzów drëdżi jizbë. Przëòdemknął je letkò i zazdrzôł do westrzódka. Òbôcził, że dzeckò klãczi na pòdłodze i swòjima pôlcama chce wëgrzebac cos z rësënë midzë délama. Jak leno ùzdrzało cëzégò, zarô zdżinãło. Òdwiedzôcz òpòwiedzôł wszëtczim domôcym, co ùzdrzôł, i akùrôtno òpisôł no dzeckò. Mëmka je rozpòzna i rzekła: „To doch je mòje ùmiłowóné dzecuszkò, chtërno ùmarło ju przed pôrã miesącama”. Tedë wëłómëlë déle z pòdłodżi i tam bëłë schòwóné 2 grosze, chtërne dzeckò dostało rôz czedës òd swòji mëmczi dlô ùbòdżégò, a òno tej sobie pòmëslało: „Téż mògã sobie za to kùpic castka”. Leno zrobiło jinaczi. Zatrzimało grosze i schòwało je w rësënie w pòdłodze. Pò temù ni mògło w grobie zaznac spòczinkù.